Univisión, la casa de todos, abre sus puertas y su corazón a un gran estreno. Desde esta noche, en el cielo brilla una nueva estrella, la más grande de todas. Neh Fernando Castillo, ga xikmatikan ken neh notoka. Ga neh lo que neh nikneki, neh nikpia. Teresa. Esa hembra es mala, esa hembra se da año, esa hembra no quiere, esa hembra te miente, esa hembra es mala. En tan solo unos segundos empieza la saga de una mujer golpeada por la vida, pero no vencida. Compartirá su lucha para convertirse en dueña de su destino y víctima de nadie. Nikchiwati nochi ga neh ma nasi kan neh nia. Entre inocencia y sensualidad, entre deseo y ambición. Neh onite ken o aya wan ken. Angelique Boyer. Nia ga ama kisemoti, xikmati nochipa. Margarita Magaña. Neh pox nikihia. Ana Brenda Contreras. Ay, neh sa kinenewihto Mariano. Aarón Díaz. In teh, ga teh tikneki wan nosiwa. Ke titapolihtok. Neh tamachtiani. Sebastián Rulli. Ixtiati san wan neh. Wan teh tikmati nin siwameh. Y junto a ellos, Silvia Mariscal, Juan Carlos Colón y la gran actriz Cynthia Klitbo. Vive el encanto de un gran estreno. Deja que tus noches se llenen de sensualidad y pasión. Tikmati ga teh nochipa tonos pa noyolo. Todo el país solo se habla de ella. ¿Ken neh? Nia ga. La historia que lanzó al estrellato a Salma Hayek regresa. La seducción tiene rostro de ángel y nombre de mujer. Teresa. Su gran estreno, a continuación. Con Fer Castillo. Fer Castillo presenta. Ñas neshtilino siwa, yekuchimowa pantape. Ino siwa yulchipa, yehata michita tanilia, wantia tiknekiti push. Ñas neshtilino siwa, yehkihtowa gami chineki, yehaya kihtowa ya, yehyoka wimowa, takitia tikita. Ino siwa neta gakwili. Ino siwa keno siwikni. Ye neta gakwili. Nega santo mi. Ye posh monseti. Nesi pare yolchipati. Yo miskaka ya wati. Ye keme chitin. Shikwi no taga. Shikwi no wewe. Shikwi ga gne. Shikwi ga iwe. Ka. Shikwi ga ino taga. Ai ni neki. Shikwi ga iwe. Ka. Shikwi ga ine iyolo. Ino siwa ye tikneki. Ne mitskaka yawa. Ino siwa mitneki. Gasa mitskaka yawa. Nokni, kwali, achi yeh sese niga. Bueno, achi ma nimotali na. Achi nan tiotatiti nan wan amo yeh aman tikisa. Ay, on notah, aman niyolpaki ga teh ga aman inan tikisa. Aman pox ton mosehti notah. Ihkon nopa kenah wita yeh nitekipano. Así es, Pablo, Pablo. Tia neli. Ta kihtowa kitilowa. Aman yawa kisati. Ihkon nok ta Genoveva. Inan teh no tiwan pare monse. Aya mota achi yeh monse. Xikita, pare monse. Ah, pues nitasohkamaka. Ximotali, motali nowan. Kena, kena. Ah, ini ya para na yo pa. Ah, ini na yo pa. Es que no puedo dormir y ya no quiero vivir porque me falta mi otra mitad. No puedo escuchar la radio. Me hace recordar lo que oíamos tú y yo. Entonces, pare monse, ¿no? ¿Kani motane? Ne nikihtowa amo witsa wan te. Notane ya witsa. Tikmati ka nochipa nechkahkayawa, tikmati ka kalaktinemi. No yekin witsa. Ko ina. Ay, ma witsa ka ina. Sí, nikneki ne ma san mowan. Niknekia xikixmatikan. Ay, ko ina. Aman tokiyolpaki, tokni. Ne tokniwan. ¿Porque tiyolpaki, notao? Porque san nopa. Porque san. Te tikchiw nopa. Note, notao. Ne nikita aman ka ma tikmatikan. Ne. Teh tikmati ka pox nimitsneki, notao. Kena nimitsyolkualti, ne nimitsweyalti. Nopa. Amo ximoyolmikti ka san ne. Yeh. Kena, inon kali. kale, mi kina makas. Kinamakaskeh san, kena. Kenta nimitswika kan ta iya kokal. Hmm. Pues kena, ta. Tasohkamati. Ihkon. Ya tina. Siwat wan ye no. Ye ki tayowali, ne ye Paulo. Ye ke no amo tali. Tasohkamati. Yehwa ka niwitsa nimitsitaki. Kento nona. Ne mopiltsin ye wen ne ichte. Ne iwan sa mi iwan nimihtoti. Ye ke ano tao. Motane ya ta wa ke nowan. Ya wa ke wan Teresa no ma aya. Ne iwan ni no notika ni te igual ka apa Paulo. Te no ko xike. Kena, notao. Teh tikmati ke pox nimitsneki. Te amo ximoyolmikti ka yo. Se awa ni ta. Tikmati ne pox nimitsneki. No, sí. Teh tikmati ka ne pox nimitsneki. Kena nopa, kena Teresa. Teh xiyolpaki nin tayowalis nin mo kewan. Teh amo ximo no. Ah, tasohkamati. Motane nowame. Amo ke kipakti ni wame. No, ne kuali nika se seli. Ah, to takuel. Tasohkamati. Tikmati ka pox nimitsneki. Teh tikmati ka nochipa teh nimitsnekiti. Ne no nimitsnekiti. Chineli ka nowan nochipa. No axi tonokeh, pero ma timonamiktikan. Tikmati ay ika inon. Ika te ta. Nechneki. Te se tinoyolo, no ma timonamiktikan. Ne no nikneki ma no ino mowan nochipa ma tisenonokan. Kenta ixken. Ay, Paulo, teh tikmati ken nikihtowa. Teh tikmati ken tiohto no, pero naya. Ay, ne nikneki timamose. Ken ya pox ma tikawilikan. Ken ne no nikneki ma ki inai ma tikawilikan. Mahina. Kineki ma tisenonokan. ¿Teh tikihto? Kena, nota. Notameh ye otekopewa. Ne nikan nechixmati. Nikan achi. Noye nechilia ka ma tekopewakan. Tikchiwa inon ka ne. Kena, nota. Nimitsneki. Teresa, te tinechkuatapololtia. No nimitsneki wan te. Eh, inan. Pero ma timonamiktikan. Notameh kineki kiwita inoman yo poxwa. No, moxayaktsin wan tikuihkuistok. Ay, nochipa ne nimihtotia iwan Paulo wan Teresa. Ay, ka tehwan no tiktakuilisneki nosiwaikniw. Eka, tehwan nosiwaikniw itakat texika tehwan. Ay, ya tikmahteki Italia. Pues teh tikmati, nosiwtsin pox monsehti. Ah, nikmati, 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 yeh pox monsehti, yeh pox yolchipawak, tikmati se, ay, yeh pox tiki. Ay, ka tehwan aman ma tiyolpakikan. Ay xa, ay xa, yoh timoihtotih. Ay, ompa tikita weyi. Nemika. Kineki ma nia wehka. Noika ma timosenmachtikan. Awel timochantitsi sela. Neh tewan nikchis, inon kineki nota. No, y ma timonamiktikan, si teh. ¿Ken tikihtowa? Entonces ma tisenonokan nochipa. Onken sa ya nimitspia nikuatapoliwi. Awel ma mitsiyanakan. Aya, ayok tekawaltin. Neh no nikihto. Pues nimitsneki, Paulo. Pues tikseli, mejor ma timonamiktikan. Neh nikita kenma. Ya nitahtowa noye. Neh nikmati ka ken ye kihtowa ma timonamiktikan. Noye ye ok tepalewi, kimati ka ken. Tasohkamati, noyolo. Matsihto, Pablo nechili ka okili iye ka ma nimonamiktikan. Mitsilia ka ken, kihtowa ken. Ay, jojo. Kena, ya nikihtowa ka mosta, ken nikita. Niyolpaki pox ka teh. Tikilia ye de motameh. Yehwan kichiwah wan Pablo. Kena. Kena, nota, nikilia. Teh nochipa tinechpalewia, nikema tinechkahte. Kena, pox nimitstasohkamaka pox ka axan. Teh nochipa, nota, nia nimitstekiti nochipa. Paulo, neya. Aurora, yaska no. Ay, ya xa ma timihtotikan. Ay, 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 yaska no, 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 ya tayo wan ne me gusta yo. Xikinili mo ya ka nyaki, ay nikan. Xikinili ihkon, xikinili ka sa ya di ni, paske. Nokniwan ke amonokeh, nikchia xionokan ke nichan Néstor Castillo o Fernando Castillo, se chokotsin yeh kitemiki pox ma ahsi wehka. Ne nikyekmati nochi nin notanex, ye ne tikita, nimitstasohkamaka ka ankitachilia, wan kani amonokeh se, pox nimitstasohkamaka. Xikawikan ne acho ma xikitakan, xinechpalewikan, achi xinechtamoyawilikan nin notanex, ika ihkon achi pox anechpalewia. Xikawakan, Totah yeh ahkopa, pox ma mitsyolchikawaka. ¿Te tikchij? ¿Tej moselti? Ay, nikmati mosiwa kimaga, katej yo asta itajmej yo kimaga. Ay, xikajtewa, Pablo. Xa nej nemati mijtotika. Ay, xa nej. Ay, si tej katka tinowe, nej ya nimitskajtewa y nigacha. Oniaskej ompa inon. Xa moyol. Wan xikinkay. Nikmati. Xa moyol. Tasojkamati. Sewi. Mosta ise. ¿Te tiktemowa? Se tepos nejnen. Kena, nijon no. Joshua nia. Kwagatanesis, tej tonos, tej tonos, tej tonos. Nota Jehová. Nopa. Noma. Notaolintsin. Ay, notoyotsin. Nimitsneki. Johnny. Kisa. Tasojkamati. Ani yetsin Juan, tasojkamakas iga katka yejejwan nej aya katka ompa nimomachtia kan netitankej notajmej. Tasojkamati, tasojkamati. Aki okachi tenido Jonás. Nej nikmatia iga nechixtoya, yej niwitsia nelia. Aya xa, aya xa, xikawi ok. Ay, moyolmikti notao. Nijaton, nijton wan nejamen nan pues tioktiliwimati. Oh, kena, kena, kena. Kowil achi yej. Entonces, Mariano, Mariano, kixtili notaochin. Johnny, nej netetapowiliki. Kena, nokoko mas palej. Nej mas kamo ya. Tikisa ya. Nimitsijli nikisa isa. Neja pox yej kwal nimelajtok. Nikijlia, nikina notaochin, inin notaolintsin pox nikneki. Inan no niktasojkamakasneki toyetsin. Tasojkamati, noyetsin. Tasojkamaka iga inan notaochin kisa, pox taixmati. No niktasojkamaka pox san toyetsin. No inan tiyolpaki. Teresa pox yolchipakti iwan monsej. Pox kipalewia itajmej. Yej si ya okisati nigan kan te tikpiaj. Nimitstasojkamaka, notaolintsin. No iga pox nimitsneki. Ay, nopapa. Xa matatikaj. Kena, kena, kena. Tatikaj. Tasojkamati. Niteseseo, Tacho. Niteseseo, Tacho. Teresa, nochimej nan niyolpakij iga inan tej aman tikisa. Xikpalewi nan motajmej, xikyolmaka kan tiati. Niknekia se nosiwapiltsin ken tej. Nigan onos Johnny, yej yo mitspalewiti, ta ken ankitaskej. Nej nikpalewia notajmej. Nej no nimomachti. Tej tikmatia katka aya tiasi tiaya ompika wejka, pues aya tikpia ni tomin, ompa ximomachti. ¿Aya tikita nikisa ya, nonoma? Gasi kena. Nikneki xikmati iga nej niyolpaki iga tej, notao. Pox niyolpaki iga tej, notao. Niyolpaki iga titakaki, notao. Ay, tiyolej, notao. Ompika tinemia pox san chokomej, ¿kena nokta, notao? Kena, pox san nokta, noma. Tej ke tikisati nigan, notao, ken kijtoj motaj. Xinejli iga aya tia tikelkawa nijki iga nimitsnojnotskej ken omotaj. Iga aya ni keman aya tia tikelkawa yej nijnonoki, iga nej nimitsneki, notao. Ma, notsoyo Rosy sepa ke mitsijlij nej. Kijli toyeye ya tinepowi. Ajá, ay, ke poliw nomás ga nokaxtoli xiwi. I si aya neilwichiwilia, nej para nia niyolpaki. Ilwi, notao, atej tomin. Nan mokniw nia nikmachtiti. Ay, nopa, aya pues nia nimitstomintamili, nopa. Ay, xikijli tej iga manechiwilikan no. Aya nan ompa kimati. Ken wan katka mokni yawi momachtiti wan atej tomin. Tomin. Nochipa iga tomin nokta atej. Iga atej yej nej awel nimomachtia kan nej nikneki. Ay, notao. Ke nopa, ken nekojkoso iga awel mania kan nej nimomachtijneki. Ompa nej nikneki. Awel ompa nia. Teresa, kan iga tia ompa timomachti. Si ompa mitsijlijkej, ompa tia timomachti. Kan mitstitanij, ompa tiati. Anka kena. Nej nikneki manikisa wel. Kena, no manimonamikti. Naya, ayok tiyolijka ximonamikti. Nej nimonamiktia iwan se yej taga yej neneki. Ayo, nej ako. Xikijli nosiwaikni, nosiwaikni nej monsejti. Ay, notao, ke nimitsijlij ke yej motsotsol yej nimitschiwili iga ilwitak. Ay, ke nomamatsin, tej tikchij notsotsol pox monsejti ken nochipa. Ay, notao, nikmatia ya nokta pox monsejti timoita. Kena, nokta pox monsejti, ken san iyetsin. Asi tikuiltikaj itakui iga nej aya mas nitakuikas. Aman kijtoti iyetsin Teresa, nijon yej. Ay, mati tej. Timijtoti nowan. Kana. Nochon mijtoti iwan Teresa. Kena, nota. Nan tikmasi yej kineki. Achi wan timijtotikaj. Shikwiga ne, shikwiga iwe ka, shikwiga ino ta ga ai ni ne ki, shikwiga iwe ka, shikwiga ne wi yolo, ino si wa ye ki ne ki. Ne mi ka ka ya wa, ino si wa mi ne ki. Gasa mi ka ka ya wa.